Good move. Yes, twin. This video's about to crash. Not again. Yes, twin. Not again. Yes, twin. Yes, twin. Yes, Darius. You just gotta get your own feet. I feel you. I gotta get used to it. Let's go, Darren! Aggressive, aggressive. No one behind you, Darren. There we go. No, he didn't. Get in there. Walk around. Good board, now let's go. All the way. I know. And then you just, and usually there's a couple, you hit a couple jump, you shot a couple jump. What are you talking about? I'm gonna just Oh, you're talking about the guy. Nice shot, baby. Drive. Nice. Oh, there you go. Yeah. You ready, Chris? Lucas, Lucas. Lucas.